Wu madh yan kì ri nying wë Yëso. Akut mi ör gwed mi dhøg Cøl. Kì kajji di wu bënn, wu ba madh kì ywan. Dicyäng, gïj meni gøggi ma ngøn anan di dicyäng, wa nu pödhi bøle kì pwöny mi dhøg. O cyäng gwøg angwen, abede ba pwöny mi tyel gwed, keny-a wil wø en, kì cyäng møg-a pödh. De dicyäng wa pödhi bøle, o pwöny men-a ba wïj pwöny keny-a ni, ni mi keny-a köbbi wun kinni pwöny men-a ni ba pang yi wun ba kad aryew, da wïtung mi pwöny mi dhøg, yi ngan dwa dido ki dhøg, wïtung akyel ba wïtung mi pwöny ki men-a ba kwan, dhanhø men ba dwa dido ki kwan. Cyäng gwøg adäg, en a ba cyäng mi dhøg, o dicyäng, o pwöny men-a nud ba pwöny men-a köbba kì ri kwøbba nying. O nying møgani, møg-a pwöny yan kì keny-a ni, ba ya köbbi kinni gø käli akyel ki käl kömi tyel gwed kedi kipe dhanhø men-a nudo ki dïdø ki tyel gwed kì døøj. O yod en thyew kì yöö men-a kwøbbi nying jammì. Kì cyäng gwøg adäg men-a døng adhe, ya kì yij pwöny, ya kän ki nying, o nying møgani, ge käl en ge wum ka tyel gwed aryew. Ayøla, tyel gwed men-a cwøl-a ca, ki tyel gwed men-a cwøl-a dha. Gen a gwøg yan kì cyäng møg-a, cyäng adäg. Ayøla, dha ge ca. Bene, kujen ba døøj, gïj menani ba ying ki gøn, a døøg gwøg ni men-a tin, de wiy døøj o yuu gwed ca, gwed ca, ka gwed dha, dha. Kì ri ca, wiy adøg ákäl kömi gen, de wiy gwed yïn, ca, kelli yï dwa kwøb kinni car, car, car. Yï dwa ceg ka ngø, ceg ka ca, yï dwa kwøb kinni pac, pac, pac. Car, pac, ca. Yï dwa kwøb kinni coo, coo, coo. Yï dwa kwøb kinni kic, kic, kic. Anan kic ba nying twöng, ocor ba nying winy. Cäng, kwøb cäng, ca, a ceg ka ca. Mac, mac. Men, cäng, ceg ka ca, o mac, thum ka ca. Anan, wa kadh wa yi dha, men ba ya ca käl kömi ge kedi, nying, wa köbba yi kwøbbi nying, gwed, dhaj, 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 dhaj. Anan, a ceg ka dha, ka wiy ya kän-a men-a thum ki dha, nying gï piny, men-a thum ki dha. Köödh, köödh, kwøb, köödh, köödh. Dhøg, dhøg, köödh. Anan, a ceg ki dha, ba nying, dhøg, dhøg. Köödh, a thum ki ngø, men-a ceg ka dha, o men-a thum ka dha. Dhyang, dhyang, dhyang. Rädh, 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 kwøb. Men-a kyel ni mi ka kwøb ken tyel gwed møg dhø Cøl kwan gen ba 32, tyel gwed møg dhø Cøl. Kwan gen ba 32. Anan, wi wa kadhwa e nying møg-a cäg ki wa, a cäg ki wa, wïj, wïj, kwøb, wïj, cäg ka wa, cäg ka wa, wïj, wïj, wëy, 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 winy, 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 wak, wak, wak. Wëy, winy, wak, wëy wööd, wëy wööd, wëy wööd. Wäd, wäd. Anan, møgani ba nying møg-a cäg ki wa, ka wiy dø nëngi athyew ki nying møg-a thum ki wa. Møw, møw, møw. Pyëw, pyëw, pyëw. Anan kwøb, pyëw, pyëw. Møw. Anan kwøb møgani, nying møgani, ge thum ka wa. Pyëw. Møw. Law, law, kwøb, law, law. Menani, wiya kadha kedi, kere nying møg-a cäg ki la, o ki nying møg-a thum ki la, la. Leb, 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 kwøb, leb, leb, leb. Ba nying, dhøggi da leb, dhøggi da leb kì rëcci køn. Lwed, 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 lwed. Lum, lum, lum. Läy, läy, läy. Yø kømmi nying men-a cäg ki la, e tyel gwed møg la. Anan, kän wa ki nying, wiy nëngi athyew ki nying møg-a thum ki la. Ni mi ka köbbi ya tïni kinni nying møg-a cäg ki ca, o ki nying møg-a thum ki ca. Ki nying møg-a cäg ki dha, ki nying møg-a thum ki dha. Ka kømmi ge yïn, wiy yïn o nying a tyeli gwed møg-a ba, a cwøl, a ba dha, o yod yïn. Ya kø kinni leb, lwed, lum, läy. Anan, ge cäg ka ngø? Ge cäg ka, nying møgani cäg ka la, de wiy ya kadha nying møg-a thyew, a thum ki la. Tyel, tyel, kwøb, tyel, tyel. Mal, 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 la. Byel, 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 la. Kän ki nying møg, yï ócuggi kän ki nying, ba par nying møg-a cäg ki la, o ge ka yï kän ki nying møg-a thum ki la. Gø par yï, kwøllø gø par yï kwøb gen, ka gwed gen. Bud møg-a ákyel, yø kän ki nying møg-a a thum ki, a cäg ki pa. O bud men-a ákyel o wiye yïn, nying møg-a a thum. Nying møg-a cäg ki pa, ki ka yï kän ki nying møg-a a thum ki pa. Meni pödh, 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 pödh. Piny, piny, piny. Pi, pi, pi. Pac, pac, pac. Anan, kän ki nying møg-a thum ki pa. Yab gen, ki rumi, gwed ki piny, obëëd ba gïj mø døøj. Piny, pödh, pac, pi. Alidhi tini, da nying ma cäg, ma thum ki ca, anan ka köög ken pac. Pac. Anan a thum ka ngø, a thum ka ca. O pödh, pödh, pödh. A thum ka ngø, a thum ka dha. A thum ka dha. Dø car, wø cung kì kenyini, wø cung kì kenyini, anan, tyel gwed adi, a kääl yan kì ri nying, a yøl a ca, ki dha, ki wa, ki la, ki pa. Wiy yï ógyëdhi jwøk, wø cing yït kì cäng gwøg abïj, kì ri kwan. A dicäng abëëd da yø mi wïn a da a cwøg, de otimwa kì cäng møg-a bøle. Wiy gyëdhi jwøk ki medh røw mi køn obëëdø kì yïn, o yï ódïdø ki dhøg mi kipe dhøg Cøl. Ba yïn, yïn a dhanhø men-a áyïëy ki jwøk. Yïn a dwaddi dhøg menani kur yïn. Dhøg menani kur yïn. O yöö kur yïn, ba ka dïdï ki gwed, ka dïdï ki rang, ka bëëde o kømmø yï. Bene yöö men-a kur yïn. Yïn a yøl nyi jwøk kì keny-a di yïn. Dhøg Cøl, per kì kod bëëde teg, kì yï ngan meg, da yïn, obëëd a dhanhø men-a kur dhøg menani, men-a gø kinni, o dhøg menani bëëde per kod teg. Gyëdhi jwøk, obëëd ki wun, wø cing yït kì cäng møg-a bøle, kì medh røw mi jwøk, mädhi Bøl Tøng, Bøl Tøng a en a mädhi bø thyew. Wëggi wun, kipe gwøg menani, ba gwøg mi Bøl Tøng, ge ki Tøng Kyel. Tøng Kyel ge Bøl Tøng, gen a ying kej-a kyel, gen a gwøg gwøg menani. De ba meddi pyëw, kinni da gïj menyi dïdø yï wun kì dhø cäng bënn. De pwönyi ri, ngïj ri, kinni o yïn yï dïdø ki gwed, yï dïdø ki rang, kwøbb-a kømmi yïn, ba nyi pänyi gen ki gwed piny. E yï ca kwøb døj.